Satiok kito nan lah barumah tanggo pasti marasokan podie susah sonang. Di siko urang jantan ocok talambau, Bu, apo dek lah longang ibu-ibu ko? Di ka mano? Ambo ka mancari ibu-ibu lah. Di siko apak-apak ocok talambau. Tontu dek apak-apak tu baso korupsi tu dak eloknyo. Tapi nyo tangkok dek KPK, bako lai ibu mandesak juo. Nabi Adam tu tahu dek baso kuldi tu dilarang dek Allah Taala. Tapi datanglah Ibilih ka Adam, dak. Datang Ibilih ka Siti Hawa, "Bang, cubo ajo lah, Bang. Ayo, lah engkau, eh." Ha, lah, dek betino. Ocok di siko apak. Dek desakan. Tibo nan mamak, mambaok oleh mamak, bacongeh jo dunsanak, bacongeh jo kamanakan. Gara-gara apo? Dek desakan mintuo gadang bagai. Apo bolo-bolo dapua dulu? Bukan boleh sumulun tak ado sandal songko-songko ciek. Ah, kecil mintuo. Lah iyo lo kato mamak gadang. Basiarak bola, basijilak ajo dunsanak, eh. Putuih hubungan silaturahmi laku di awak. Ibu, oi, lah ado juo nan mambo. Nosik urang jantan ko, Mak, eh. Kato Yus Datuak Parpatiah, tigo zaman nan ka kami tompuah di jantan. Ah, dongan dek kito nan jantan ko. Lain namo-namo laki-laki, tigo zaman ka kito tompuah, omo tak omo, suko tak suko, tetap kito ka manompuah ko. Partamo zaman kudo pacu, kaduo zaman jawi pambajak, katigo zaman kuciang kuo. Ko kato-kato angku. Baapo kudo pacu, badan gompek, bulu bakilek, awak gagah, bamanjon dek tuan e, basabik numpuik nan sadang lokek-lokek ombun, aia minum e aia nan batampuang, jo jonih bukan main, dodak bakisai alui-alui, barupo topuang. Jago pagi-pagi nyo sikek dek tukak dek anak joki. Manuruik urang bulu. Asa tasonsang nyo sipak. Ha. Manjo. Talokek palano nyo rocak dek joki ka galanggang. Sorak jo topuak jadi bungo. Usahakan kalah podo atau namo. Juara di galanggang. Zaman kudo pacu. Barobuiklah urang nak manuka, babanyak urang nak mamboli, atau solang sabanta jadi juo, paambiak katurunan tu apak kudo dan jadi juo. Ha, kan tu. Bilo masuak tu, zaman kudo pacu ko, katiko kito manjadi anak mudo, urang bujang. Ko apak labiah mancubo dah, zaman kudo pacu tu, awak gagah. Induak sayang, apak sayang, mamak soto mampatogak. Dak ado lai lah bukik nan tinggi, dak ado lua nan dalam do. Kok nan gadih ka masak kijok, nan rando ka masak gameh, sapo lawan nyo bilo langik, nyo kacak longan, ba longan, kacak boti, ba boti. Sarawa urang so sasuai satu eh, katiko awak mudo. Iyo dak? Tu zaman kudo pacu. Masuak zaman kaduo kami laki-laki ni, zaman jawi pambajak. Bapo jawi pambajak, pagi-pagi lah kalua dari kandang. Lokek kayu bacapang, pasangan. Mandonyuik tali katayo, tiek je cambuik di pungguang. Maeguik-eguik dalam luluak bajalan, sudah sawah nan godang, pindah sawah di bawah, pindah ka nan bunta, tu torui ka nan panjang. Tangah ari urang bonti lai makan, awak pasangan tak lopeh di puduak. Taposo ngalenya-ngalenya, nan lah balulu tadi bakalua baliak. Bola. Apo namo e? Ngalenya. Olah bononyo, raso ka tangga. Sakalian ense lah buya, sakalian ense melo di luluak dalam, maroncah di luluak dalam. Lah potang ari, bajak lah tangga, nyo pawin dek urang kubalo ka rumpuik. Nampak lintabuang mudo-mudo tadi. Oh, ancak-ancak. Rumpuik lado-lado rancak. Tet nak pai ka kiun, kironyo tambangkan lo dek urang kubalo, kiro taposo banso rumpuik paik tako. Manjulai daun jaguang, cubolah weh, kok dak buat lomi ko. Nan lobi dek urang kubalo. Olah, bono copek masuak ka kandang jawi pambajak tadi, ilalang mosiak nan manantinyo. Dia longgar. Tu nan ka dikunyah, ari malam sampai pagi, pagi suok nyo nak bajak lo liak, baitu babilang musim. Bilo masonyo, katiko kami jantan lah manjadi kapalo rumah tanggo, siang malam paneh ujan dak batumang doh. Apo kaidah dek desakan ekonomi? Anak nan tuo lah patuik kuliah, adiak itu tamat SMA, adiak itu lah patuik lo masuak SMP, adiak itu tamat SD, adiak itu ado lo ciek lai masuak PAUD. Nan amak e langganan nan doktor. Iko ipeda lo mambayia, ari ka rayo baju rayo tak buleh idak. Di kampuang urang sadang mambangun, nak jan nampak kui dek baju jarang, asa sebeng badan juo. Dilapiak pinggan tak cukuik, diluluak tajak balobiah. Ndak ka badorak-dorak utak dah pikir lah. Iyo kok lai kapa godang, panumpang lai ngenek, nan bedo. Biduak ke oliang, ketek, panumpang banyak. Nyo babuah batandan-tandan, dah aku taborek tangkai dek mamiku. Di siko kami jantan bu ocok sosek. Nan batani turun ka sawah, karambia urang nyo panjek, kulik manih nyo kubak tongkak. Kok dek desakan ekonomi mah. Nan buya ka bajago rakyat, nan codiak pandai tipu tepok, nan supir main mato jo urang bengke. Barang nan lamo nan bapasang, batuka angko kwitansi. Nah, kecek juo. Ako dapek nan di jalan nyo, seo nan dapek di jalan, ko mak supir ko mah. Dapek seo di jalan, nak masuak jo kamari. Kecek belalang dapek siang. Kok dek desakan ekonomi, ndak dapek idak, bapo juo lai. Anak pareman urang balemu, di siko bagak bakawan. Kadang manggaretak. Nah, barapo lu main ko? Di mano iko ka dapek? Yo, ko ka idak pulang ka rumah, biaya, biaya, piti, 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 sakali lai piti je. Ka mangapo? Omo tak omo, suko tak suko, wajib kito lalui. Dulu, nan katigo tibo kito di zaman kuciang tuo, Pak. Baapo barito kuciang tuo? Ongok lah bagoduah, saiang lah maja, kuku lah patah. Bulu lah kusuik, tulang rusuak dapek dietong. Maguik-aguik turun jonjang. Naiak jonjang, turun jonjang, maguik-aguik. Jankan cocak, moncik ka takoja. Cocak jatuah dak talola, kapuyuak lah jatuah dak takoja lai doh. Yo, saiang lah maja. Tadakwa, towi tatuduah mancilok samba, padahal kuciang bolang nan baulah mah, tapi dek panakuik, tapaso awak mangaku ajo salah, hukuman awak manarimo. Tu kuciang tuo. Tadonga garacak gulai di dapua, talingo lah togak. Nanti urang makan sudah dulu, sudah itu baru piliah-piliah rimah di lapiak, kok dak tulang-tulang siso makan urang. Tu nasib kuciang tuo. Tiok urang usir, tiok pulang ditawa, ka apo lah guno? Mancakam mancik dak ka pandai doh, tiok urang usir, tiok babaliak, yo ka mano lai? Nyo cik mato angok lah baburu. Ko kuciang tuo. Bilo itu, katiko badan lah tuo, isuak nobak dah, ka basuo dek kito. Anak minantu, kok lolok ye, anak minantu di biliak muko. Nan marduo minantu di biliak marduo lo. Anak bini nan nenek ko nyo di biliak tongah jo cucu, katonyo. Nan gaek di mano lolok? Di usuk arak-arak pinggan sasimpang jalan ka dapua. Pondok Derita, kato lagu, daerah terlarang bagi tamu, daerah angker bagi minantu, itu tompek awak. Tinggalah gaek jo banta, dak basawuang jo kain sawuang, bugi nan lah mamper, Pak. Iriang gamiriang aia mato, manobuak banta tak basawuang, oh bulan bodan tombak, matoari bodan lukuik, tak sonang ati urang nan tingga. Itu nan ka dapek. Manyumpah batuo-tuo, nan di urang ka langsuang juo. Kok tibo awak gaek sadang makan, anak minantu di mejanyo, jo tunjuak anak manyuruah ka balakang, "Ka usuk lalu, Pak, ka usuk ka balakang lalu." Tagaduah salero minantu makan, dek batuak kengkong-bakengkong bunyi sanapang masin.